Kristu tùng taqkèní vpǿì we pvmè nvmchvng maq shvngbe svng pà mvrá. Dini rá tiqkvt jømsì rì taqkèní pvlacè nvnggùn lushìlv́m wàí. Shóngnøt nø téring we íe wa we lòng svng jømsì rì taqkèní dvshvng mvyønge. 1 Korintu lèga 13 tut 13 ciq yv́ng vkvt vl we nø kv́mnøt vlǿmrà nvng shóngnøt ya vshø̀mpv̀n v̄le. Ya vshø̀mpv̀n taqkèní ring vtv̄ng we nø shóngnøt íe. 1 Pita 4 tut 8 ciq yv́ng gø shvngbe mvdv̀m vpǿ we tiqpv̀n nø tiq gǿ nø tiq gǿ vshùngkelv́m rvt nà shònøng kadø íe wani shóngnøt í nø mvrà pùngrv̄n svng wv̄m dv́ngòe. Roma lèga 12 tut 9 ciq yv́ng gø shóngnøt nø vní shvlē lā mvvl mvgvm mvshvla we svng ènv́rshìnøng shvla we svng mv̀ng nø kvp nà nvtshìnøng. Epesu lèga 3 tut 16 ciq kèní 19 ciq høq pè anggur dvgóng pǿ vtv̄ng rì svng cv̄n nò nø ang pvlacè taqkèní namaq dòngnøt taq jòl nònggùn í shaq dèkv́m lúnlv́m rvt kv́mnøt èvlnøng yv́ng kèní Kristu nø namaq nøt vdùng taq nv̀nnv̀n vl lúnlv́m dvpvt gø røt nòe. We mvdv̀mø namaq nø shóngnøt vdùng gø angké ngv̀ng dø angyø̄ vzv́nshìnøng dv́ng í Kristu shóngnøt nø kadv̀ngshì ngv̀ng we yv̄ng we vhv́ng we nvng rvnaq we svng dvcv́ng cèrì nvng tiqdø namaq í gø shvlá wa sìngrá èlúnnøng we mvdv̀mø gvray ø̀ng kønggøm gø we í dv́ngte í namaq svng dv́ng dvzv́llv́m rvt shà màtǿnshì we Kristu ang shóngnøt svng namaq í shá lúnlv́m dvpvt røt nòe. Dvni jø̀msì rì ètá lúnnøng we shvngbe svng gvray èlaq èshvmv̄nnøng.